Apa ini kamera? Apa? Apa? Ayo, masuk, masuk YouTube-nya Bang Arif Brata nih, bro. Ke sini, ke sini, ke sini dong. Halo teman-teman, hari ini saya di Bali, di Hotel Anvaya. Kenapa saya di sini? Karena ya kerjalah, stand up, alhamdulillah ada kerjaan, rezeki. Acaranya Toyota, gathering begitu dari Sulawesi. Termasuk Makassar juga ini, kayaknya ada orang Makassar juga sebentar ini. Dan pengalaman ke Bali nih, setelah sebelumnya itu ada program juga di Bali. Itu awal-awal, iya, pertengahan pandemi lah. Wih, betul-betul sepi itu Bali. Tapi tadi alhamdulillah di bandara dan di jalan-jalan juga sudah mulai rame. Semoga ke depannya sudah aman sih. Biar penghasilan orang-orang di Bali juga sudah kembali normal seperti dulu. Tadi senangnya karena ke bandara itu saya sudah tidak di-swab lagi. Jadi hidung saya kembali perawan. Karena tidak butuh mi orang antigen toh. Di bandara na bilang, "Sudah vaksin kedua kan, Mas?" "Sudah." "Siap." Doakan teman-teman ya. Semoga pecah kodong. Karena tadi nyampe jam 1, terus nampil jam 5 sore ini. Video ini dibuat, saya belum tahu saya bakal lucu apa tidak, tapi doakan, doakan ya. Bagaimana caranya didoakan juga, na kau juga belum nonton, di. Ya sudahlah, saya berdoa sendiri saja. Nah, sampai saya dibokong makanan sama Mimong, istri saya. Terima kasih banyak. Saya baru bisa makan ini. Karena tadi pagi, tadi subuh ya. Biasanya kalau pagi-pagi tuh ada yang mau keluar dulu, ndak boleh ada yang masuk. Takutnya macet di jalan. Sudah mi keluar itu di dalam, bisa mi masuk yang di luar. Mi goreng. Oh, ini sistemnya bisa ji langsung ditinggalkan. Ih, ka tena sondo. La ilaha illallah. Nanti ni sondo ini pasti. Na bilang, "Ah, ni sendok sama garpu ni." Pisau, kawanku. Mau ko demong. Pisau nu kasihkan ka. Biar mi. Biar jadi mi cincang. Mistik. Mistik. Mistik horor dong. Mari kita makan, teman-teman, ya. Bismillah. Oh, cocok kita bisa pakai. Oh, ini yang kani jangan, nah. Apa ya? No? Ada ayamnya. Kasih sambalnya dulu. Oke deh, saya makan dulu ya, teman-teman. Agak. Cek, cek, cek. Nah, sudah mau siap-siap nih. Lihat dulu dong. Weh, bajunya Toyota, kawan. Ya, setidaknya ada usaha sedikit lah untuk dapat respect, ketawa. Toyota. Beli di Shopee, istri saya belikan. Lumayan. Anaknya Toyota banget nih. Doakan teman-teman. Cabang Hertasning. Saya mau terima kasih ya, kenapa saya pakai baju sales Toyota? Walaupun hari ini hari Kamis ya. Harusnya hari Kamis itu abu-abu di. Ih, saya tahu. Karena pernah satu kali saya pakai mobil selain Toyota, pusing, mual-mual ka. Iye, karena parfumnya Stella Jeruk. Nah, aslinya itu. Apalagi dua dia gantung begini. Kamar mandi, Bos. Bilang ji sama ini istriku, dia bilang, "Kalau naik motor terus ki ini kehujanan ki. Apa bagus dibeli, di?" Ku bilang, "Ih, ko beli mo payung." Apa payung? Karena betul-betul saya kemarin bikin punya Veloz, ada yang mungkin yang nonton ya. Saya, "Iya, betul, Pak." Ih, pasti na ambil videoku ini. Wes, itu saya bikin karena memang saya suka, saya test drive. Jujur saya lihat itu, ini Veloz betul-betul LMPV keluarga yang luar biasa fiturnya. Serius, kenapa saya bilang begitu ya? Karena saya lihat ini mobil memang datang dari masa depan. Banyak sekali, sumpah, banyak sekali fiturnya. Salah satu fitur yang menurut saya bagus sekali, rem tangannya itu sudah memakai electric parking brake. Ih. Iya. Jadi, rem tangannya itu sisa kayak saklar begitu ya, pakai dispenser, begitu, tet. Berhenti mobil, tidak sakit tangan, tidak capek. Ya Allah, mobilku saya, kok mobil bekas saya beli, Bu. Itu rem tangannya masih yang panjang keras, baru ditarik bunyinya krek begitu. Masih yang begitu, Pak. Kadang keseleo tangan sakit. Apalagi kalau istri saya yang bawa mobil, oh, kasihan. Kadang dia sakit begitu, kadang juga salah pegang, Bu. Ini kenapa na keras tapi ujungnya lembek? Saya bilang, "Jangan ko tarik itu, sayang. Kalau ko tarik, perang dunia di mobil. Itu kalau ditarik bukan bunyinya krek, tapi, oh!" Es batu lembek maksudnya. Kan lembek, au, dingin begitu maksudnya, Bu. Serius, banyak sekali fiturnya, apalagi wireless charging. Wih, deh, deh, deh. Takbangka ma, ku taruh di HP-ku, ta'isi. Bilang, "Iya." Saya coba juga simpan dompetku, ndak ta'isi. Guys, hari ini kita ada di Comika Space. Hari ini live Bardi lagi, alhamdulillah. Tadi perjalanan naik motor kita sama Aldi, di Aldi. Hujanan, berteduh tiga kali, makan bakso satu kali. Terus hari ini bintang tamunya Musdalifah. Sambil kita tunggu-tunggu Musdalifah, kita nyanyi-nyanyi dulu kan. Tapi nanti copyright, lagu sendiri saja toh. Lagu Makassar, iya. Natena memang cinna na nuri nake, ku karannuang nan saleori, nakku kuri kau, moli mi kamma naku erang. Simpulera susah loko pace nyawaku, sayang. Gitu aja ya. Selamat datang kembali di vlog 00:00. Wais. Apa kabar semuanya? Kali ini kita mau ke mana ini, Aldi? Oh iya, kita mau ke kompetisi stand up ini, Aldi. Iya. Di daerah Glodok apa ini? Iya, kayaknya. Kota Tua. Kota Tua? Kota Tua? Kita keluar nih. Mangga Dua. Tunggu sebentar ya, teman-teman. Aku sepertinya salah nih. Sorry, tadi agak-agak kaget bilang salah ya di keluarnya tadi. Acaranya itu namanya Sudah Lucu Belum? Bayangkan, dari judulnya saja sudah lucu belum. Jadi kalau kau agak kurang-kurang, jangan mau deh ikut deh, saya saja ini stand up comedian, aku domba. Agak takut dengan kompetisi-kompetisi begini, karena pasti banyak mutiara-mutiara yang baru kita nonton lagi ini, kayak, "Waduh, lucunya ini materinya, keresahannya juga sangar, sudut pandangnya berbeda-beda nih." Jadi, hari ini saya alhamdulillah tidak disuruh stand up, disuruh menjuri dari kompetisi itu. Jadi acaranya ini diadakan waktu itu siapa ya? Oh, Bang Oki, Bang Oki. Terima kasih Bang Oki sudah ajak saya. Nah, jurinya ada Bang Lolox dan, aduh, ada siapa lagi di, lupa ya. Pokoknya nonton saja sebentar nah. Doakan semoga lucu semua. Gitu mo dulu tuh. Nah, mari kita jalan ke venue-nya. Nih, kau lihat, kawan. Ini jaraknya dari parkiran lumayan. Dan jalanannya masih berpeot mungkin karena habis hujan ini. Atau biar ndak hujan memang begini ji, saya ndak tahu. Apanu bunyi tadi? Tidit. Ayo. Dari venue-nya saja ini sudah sangar, bagaimana materi-materi stand up-nya ini? Nah, ini tempatnya, Bloom Media. Kompetisi stand up antar komunitas. Orang New York. Udah kocak, ger, berantakan, update. Memang acara yang bikin orang yang budgeting si Oki. Bukan Oki semua ya? Mau murah, iya. Iya, iya, iya. Nggak ada deal-dealan, orang langsung dijambak-jambakin. Mal Jupri. Mal Jupri ini adalah si tangan robot. Mana? Iya, si tangan pena. Tangan pena. Cyborg. Andalan gue nih. SUCI 7, andalannya Bang Danet juga. Wah, gitu. Kau selalu nampil tuh, gimana jagoan gue? Masih lanjut belum? Gitu-gitu dulu, Bang Danet. Kayaknya kau belum, maksudnya sudah akrab di komunitas sih, cuman kadang jarang ke Komtung juga, toh? Iya, dulu. Iya kan? Iya, jadi Bang Danet mungkin. Sekalinya ke Komtung tuh gua bareng gua. Hah? Sama Bintang Emon sama Marshel. Gua bertiga tuh. Oh, bertiga. Perjuangan. Terus gua sampai punya grup namanya Perjuangan. Perjuangan? Perjuangan. Karena kan datang ke ini, datang ke mana? Ke mana? Debutnya di Opera Van Java. Oh, tahu, tahu. Kau latihan, kau latihan. Kan? Yang pertama pecah. Iya. Tapi nggak boleh bencong-bencongan. Oh, dulu ya? Yang kedua bingung kan. Yang kedua, "Aduh, ngapain ya?" Terus iya, iya, iya. Goreng gitu. Oh. Mental-mentalan. Bintang Emon sukses DPO-nya tuh. Iya, Ser, Marcel, Jebbar, Jupri. Wah. Mana dua orang itu lagi yang naik banget. Iya, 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 iya. Waduh. Ada grup Perjuangan juga. Oh. Bintang Emon left group. Terus siapa lagi? Merdeka dia. Karena udah merdeka. Karena udah merdeka. Marcel belum keluar-keluar, gua bilang, "Sel, gila, masih aja stay di sini," dia left. Ternyata lupa. Baru ingat ada grup ini. Baru ingat ada grup ini. Nggak dijawab lagi, cuman Marcel tinggalkan. Anjir. Iya, iya. Aduh, ya Allah. Tapi saya sering lihat kau itu bikin properti. Hah? Di Komtung kan ada propertinya. Iya. Kau main-main properti juga kan? Iya, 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 iya. Anjir. Saya lihat-lihat kadang dia latihan, wes, ini nih, the next Opera Van. Pak Bata ini, Pak Bata, siap. The next Opera Van Java nih saya bilang, ya kan? Ada Bintang Emon, Marcel, gokil. Sisa perjuangan, yang duanya sudah berjuang, yang kau yang... Merdeka, udah bukan perjuangan lagi, sudah merdeka. Oh iya, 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 bukan. Sudah merdeka. Saya lagi masih berjuang aja ya. Tapi tetap lucu terus dong kalau stand up. Kalau stand up di sini MC nih, MC berdua. MC, insya Allah. MC kocak, ini Ate, teman-teman. Ate adalah sumber apa ya, semua kelucuan, sumber ke-funny-an. Dan sumber ini, sumber apa, pemasukan stand up ini, Lampung. Wih, pokoknya dia. Jadi anak, apa namanya, ada teman gue Rido bilang, "Itu jadi yang biayain semuanya Bang Ate, Bang." Anjir. Fuck. Makanya rezeki Bang Ate naik ya. Fuck, amin, ya Allah, amin. Nggak usah diomongin, kan? Nggak usah diomongin. Tapi maksudnya itu keren loh. Iyalah, keren. Acara-acara besar, jadi kalau ada Lampung, ada kayak fest gitu. Iya, iya, dia, Ate. Ate yang ngatur. Oh. Yang ngundang Raisa dia. Dia, kan. Tapi modelnya Aqua ya? Aqua galon delapan. Biasanya kan ada sponsor tuh, logo, logo, logo. Iya. Terus ada bintang. Nah, di situ nama Ate tuh sebenarnya. Dia nggak mau ketahuan, teman-teman. Tapi serius, lu keren sih, Te. Maksudnya lu ngebiayain. Masuk, masuk, masuk. Lampung sama Metro Lampung ya. Metro Lampung. Di Lampung ada dua dia. Tapi Stand Up Indo kan dua-duanya kan? Stand Up Indo. Bukan yang satu Ramon, Ramon Silitonga. Bukan gitu kan, ya. Silitonga lagi. Ramon Cibinong ada tuh. Ada, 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 ada. Iya, iya, yang ini kan. Ramon Cibui. Iya, iya, iya. Pikir Raymond. Oh, Raymond itu. Ate, ini dia banyak program juga, Jup. Iya. Di YouTube. Kemarin kita bareng ya, Te? YouTube Kompas. Knowledge. YouTube Kompas, sama ini, apa, Spotify Premium. Iya. Apa namanya? Podkesmas. Podkesmas. Wih. Podkesmas. Baru di Bang Podkesmas sama Oza. Oke. Semoga jalan terus. Itulah berkahnya untuk memberikan donatur kepada komunitas. Betul. Jadi kalau lu udah sukses di luar, jangan lupa sama komunitas tempat lu bertumbuh. Betul, betul. Anjay! Ada isi, ada dagingnya. Ada dagingnya, daging semua. Gokil, gokil, gokil. Iya sih, kalau kita langsung lupa kan tiba-tiba nggak pernah komunikasi sama anak komunitas. Hah? Ada. Banyak, ya. Kerjaan gua kan mancing doang. Ayo, ada. Memang julid memang dia. Jadi, sudah naluri kalau mancing-mancing begitu ya. Jadi kau Podkesmas sama Oza? Oza sama Alif, bertiga. Gokil. Itulah teman-teman gunanya kalian harus pansos sama Oza. Iya, pansos sama yang lagi naik. Dan ternyata memang, apa, derajatnya tuh nggak turun-turun ya. Iya. Walaupun sering dipakai di acara ini, acara ini, acara ini, ternyata dia nggak enakan. Gua kira dia, gua happy lah di tempat yang lain. Enggak, gua nggak enak nolaknya. Ternyata, ternyata. Oh, Bang Ginda. Makanya dia kalau kadang kerja tuh, "Ngapain sih gua?" Ya udah, ya udah, udah. Gua senior. Astagfirullahaladzim. Hari ini Bang Brata ngejuri. Juri. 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 Gantiin Tuan Muda Gilbas. Tuan Muda Gilbas. Oh, Bang Gilbas ya itunya? Ya. Nggak, soalnya kan dia nggak boleh banyak izin sama Om Deddy, nggak enak. Nggak enak, dia kan karyawan Deddy Corbuzier ya sekarang. Iya, betul. Gokil. Tapi di sana lengkap loh fasilitas kesehatan. Oh iya, ada fitnessnya juga ada. Iya, pasti kalau itu mah. Ada nyewa dokternya satu. Iya, untuk diperiksa. Kan ada Alphard, Lamborghini, sama ambulan kan di tempat dia. Iya, di garasi dia itu. Oh iya ya, di carportnya itu, iya, iya, betul, betul, betul. Jadi aman lah, Bang Gilbas. Semua ya? YouTube dibeli. Di YouTube ini, Irwan. Difasilitasi? Enggak, dibeli. Maksudnya, ada channel YouTube yang bagus. Dibeli? Jadi diakuisisi. Ih, gokil, gokil, gokil. Keren banget, jadi Om Deddy, kalau mau beli channel saya deh. Jadi channelnya dia ada Close the Door-nya kecil gitu. Oh, iya, iya. Iya, sering tuh gua. Ada beberapa YouTuber gitu. Close the Door. Close the Door-nya kecil. Ada Bang Uus juga berarti ya? Bang Uus juga. Kan ada, ada. Close the Door. Kecil. Iya, iya, iya. Keren sih. Bener-bener. Betul, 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 betul. Ini pesertanya ada berapa sih? Ada 278 juta 3. Tapi udah berapa? Sekarang udah delapan komunitas sisanya. Udah delapan komunitas sisanya. Satu komunitas tiga. Oh, satu komunitas tiga. Nah, jadi sisa 24 orang. Jadi setiap harinya itu ada empat komunitas bertanding. Iya, iya, dua-dua. Wih, sudah. Ih, banyaknya ya. Banyaknya, pasti lucu-lucu ini. Oh, gitu. Dan sedihnya adalah mereka-mereka ini tidak mendapatkan waktu untuk mempersiapkan materi berikutnya. Karena kan 8 besar ini kan Senin Selasa. Iya. Oh, harus cepat ya. Nah, nanti Rabu udah semifinal. Jadi selang sehari. Kamis final. Harus cepat tuh. Apalagi pakai tema sekarang. Apalagi pakai temanya dua. Allahu Akbar. Temanya politik sama apa gitu. Yang lucu main meta-meta itu ya. Meta-meta. Tapi nggak juga. Nggak juga? Banyak orang yang basa-basi, basi. Nah, itu sih. Mati. Lebih ke orangnya lagi, kembali lagi sih. Jadi, nanti kita nonton deh. Rian Balita tuh, kasihan ya. Rian Balita. Oh, iya. Ini uploadnya ntar ya. Iya. Spoiler. Nanti kita nonton. Badannya kayak Bakugan dah. Bakugan. Gitu dah. Masuk, masuk YouTube-nya Bang Ari Brata nih, bro. Ke sini, ke sini, ke sini dong. Jangan dimarahin. Bang Oki yang bilang anjing, Bang Oki. Yang bilang anjing. Yang tinggi, yang tinggi, tinggi. Dadah, dadah, dadah. Dadah, cepat, dadah, dadah. Bilang dadah. Dadah, kiri, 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 kiri. Dadah, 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 dadah. Kencengan, kencengan. Oke? Oh, sorry. Hari ini sudah selesai menjuri Sudah Lucu Belum. Wah, pengalamannya sih luar biasa ya, karena banyak sekali kita lihat materi-materi komika-komika yang sekarang itu lucu-lucu sekali ya. Jenis-jenis apanya ya, jenis-jenis pembawaannya, delivery-nya itu beda-beda. Pokoknya bermacam-macam deh. Dan yang paling bikin saya kasihan juga sebenarnya yang agak kurang kodong. Namanya resiko sih, kalau stand up ya pasti ada yang nggak lucu. Tapi itu kadang berbekas sekali. Kena mental biasanya. Kena mental biasanya. Walaupun kita bercanda-bercanda di atas ya, cuman pasti dia kodong na pikir ki. Nah, buat teman-temanku yang merasa pernah ngebom, ngeblank, semangat saja. Pasti berlalu ji itu. Tapi kadang kalau lagi kosong ki, diingat ki seng, tak begini seng. Iya. Tak begitu ki sedeng. Tapi ya namanya pekerjaan pasti ada resikonya. Ya, resikonya itu ndak lucu. Atau punchline-nya kurang ya, wajar lah ya. Cuman karena mungkin anak-anak komunitas juga tuh, jadi ya, jadi main-main ki sedeng. Semangat saja lah. Ini memang kerjaan stand up ini aneh-aneh lah. Kadang dibilang, "Wah, kalau lucu ki senang sekali, kalau tidak," yang paling aman itu kadang, bukan aman sih, di tengah-tengah. Tapi tidak diingat tonja ki. Kalau mau ki cari ki untuk diingatnya, nah, di tengah-tengah pecah, tapi iya, gampang dilupa. Iya, gampang dilupa begitu. Nah, yang paling kuat kan kadang personanya toh. Kalau materinya apa, ya paling keren itu kalau sampai diingat ki bitnya, diulang-ulang di tongkrongan, bah, itu tuh respect sih. Sampai jadi kodian. Sampai jadi kodian bitnya, itu tuh menurutku kayak, "Beh, ikau mi cikali, ikau tojeng mi ya." Tapi ya, betul kata Kang Mo Sidik, itu yang masih bingung ka, jam 10 apa jam 11 ya? 10, 10. Jam 10 toh? Ya, Bang Lolo berarti tadi mungkin dia beda 1 jam ki. Minta ki waktu 1 jam tambahan toh. Jadi kata Kang Mo Sidik itu teorinya ketika kita sudah nampil, ingat jam 10. 10 apa sih istilahnya? 10 o'clock. 10 o'clock toh, cocok ma. 10 o'clock. Nah, artinya apa? Selucu apapun kau hari ini, atau sengeblank apapun, sengebom apapun kau hari ini, jam 10 besok itu kau sudah harus lupa. Jadi, yang lucu ndak terlalu terlena dengan lucunya, yang ngeblank juga ndak terlalu terpuruk dengan penampilannya. Nah, itu sih menurutku bagus sekali dari Kang Mo Sidik. Oke, teman-teman, mari kita pulang. Kayaknya sudah larut malam nih. Memang juga agak-agak demam gitu, Bang. Yuk, let's go. Biar mi, biar mi gegere, nah. Hari ini saya jadi guest star lah, stand up gitu di acara Daihatsu. Terima kasih, Daihatsu. Acaranya jam 5. Cuman tadi ada urusan sedikit. Sudah selesai, ternyata lokasinya dekat dari Daihatsu. Melipirlah kita di sini, baru jam 2. Alhamdulillah ada waktu untuk tulis-tulis materinya lagi. Ya. Tulis materi soal integritas dalam bekerja. Bahas soal karyawan Daihatsu. Dan intinya titipannya harus lucu. Ya. Itu ya, itu sih intinya. Inti dari kesemuanya ini, makanya ini rambut putih banyak nih. Doakan teman-teman ya, semoga pecah. Memang mulu dia. Teman-teman, sekarang saya ada di kantor Daihatsu Sunter. Lebih ke kayak pabriknya kayaknya di sini nih. Nah, bikin acara. Saya stand up. Doakan. Tadi sih sudah masuk, ternyata di kalender itu jam 7 baru tampil. Saya kukira 17 sampai 19, berarti jam 5 sampai jam 7 toh. Saya datang setengah 5. Kaget ki kodong orang, kayak, "Ih, kenapa na datang mi?" Iya, kaget ki setengah 5 toh. Ih, mati mija. Kubilang, "Ndak apa-apa, duduk di sini, minta ma dulu paeng sajadah." Karena lumayan lama ki ini. Persiapannya adalah sholat, pastinya berdoa, tenangkan diri. Kalau dumba-dumba tidak apa-apa, wajar. Terus riset. Apa ada di sekitar sini? Tadi coba tanya-tanya. Yang pertama itu biasanya nama bosnya siapa? Siapa? Yogi. Bagus. Pak Yogi. Halo, Pak Yogi. Terus, kita tanya-tanya, karena menurutku bos itu kunci dari karyawan yang lain. Ketika bos sudah ketawa, biasanya yang lain ikut. Atau ketika kita mengeluarkan suatu pendapat atau keresahan soal bosnya, biasanya itu mewakili perasaan karyawan. Karena karyawan tidak berani. Biasanya begitu. Cuman PR-nya adalah ya, tetap kita cari jokesnya apa. Walaupun dia tahu namanya. Nah, diapai? Jadi, harusnya sih bahas produknya. Terus disuruh bahas I-CARE itu soal kultur perusahaannya. Selebihnya, doa ta mami, kawan-kawan. Masalahna nia to Mangkasara se're. Namanya Pak Rauf. Halo, Pak Rauf. Kan kalau pulang ki dari sini baru kurang ki, mungkin diajak makan, ndak enak. Iya. Kentara ji itu kalau setelah vlog, setelah tampil ini, iya, na masih makan ji. Siapa ji pecah itu? Itu tadi. Tapi kalau langsung ji di mobil. Ai, dibawa ki itu begitu 1 minggu. Doakan ya. Amin. Saya cuma lihat-lihat, kalau ada karyawannya, ya saya taruh lagi. Musola di mana ya, musola? Ya Allah, alim langsung dia.